Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сьӧлта ёросысь Юмга-Омга гуртын выль фельдшерско-акушерской пункт пуктозы. Отын эмъюрттэт басьтыны быгатозы куинь гуртъёсын улӥсьёс. Нош туннэ эмъюрт вужмем пу коркан интыяськемын. Алнаш ёросысь Асан техникумлы коньдонэн юрттэт. Элькун кивалтэт дышетсконнилы 5 миллион манет уксё висъян сярысь пуктэт кутӥз. Соин Асан техникум выль техника басьтоз. Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын крезен шудыны яратӥсьёслэн клубзы ужа. Солэн ёзчиосыз покчиарнялы быдэ люкаськыло. Татын ик крезь лэсьтонъя мастер-классъёс ортчыло. Егит ӧнерчиосты дасян, соосты шаерысь предприятиосы интыян но юнматон, кадръёсын резерв сярысь вераськон мынӥз туннэ Ижкарысь электромеханикая «Купол» заводын. Отын элькунысь кадръёсын ужан политикая кенеш люкаськылӥз. Кадръёсын ужан политикая кенеш юнме электромеханикая «Купол» заводэ ӧз люкаськы. Предприятиын та ласянь уж умой пуктэмын. Заводын 9 сюрс адями ужа, отысь 30 процентэз егитъёс. ИЭМЗ огкылысь ужа вылӥ дышетсконниосын, студентъёс дышетскыкузы ик ини ужаны кутско. Соос борды кураторъёс юнматӥсько, егит ӧнерчиослы котыр ласянь юрттэт сётӥське. Тужгес но валтӥсез — квартира басьтыны процентъёстэк сётӥськись кредит. Озьы егит ӧнерчи пыраклы заводэ кыле. Предприятилэн пайдалыко ужан амалъёсыз шаермылэн палэназ но тодмо. Кызьы шуиз Александр Соловьёв, соосты мукет предприятиосы но пыӵатоно. Шаерысьтымы 630-лэсь ятыр семьяослэсь «Егитъёслы квартира» программае пыриськыны куриськонъёс басьтэмын ни. Со сяна, эшшо 500 пала семьяослэн вазиськонъёссы вуэмын но эскерон вылысь черодэ интыямын. Та вакытэ лэсьтӥськонъя министерство застройщикъёслэн заявкаоссыя лимитъёсты люканэз дася. Ивортэ Элькунлэн тӧроезлэн но кивалтэтлэн пресс-службазы. Компаниос ӵектон-тэмланъёс веразы программае 890-лэсь ятыр квартира пыртыны. Но 2015-тӥ арлы тупатонъёслэн быдӟалазы 450 квартира. Программае пыриськисьёслы элькун субсидия сётоз, быдӟалаез квартира дунлэн 10 процентэз. Но со 200 сюрс манетлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Семьяын куинетӥ нылпи вордӥськиз ке, соку кредитлэсь основной долгзэ пытсаны шуыса, 300 сюрс манет мерлыко выплата сётӥськоз. Выльяз программае пыриськыны быгато семьяос, кудъёсыз азьвылэзъя улон интылы кулэяськисьёсын лыдъямын вал, но отчы пыриськыса ӧз вуэ. Озьы ик бюджет удысын ужасьёс но ӧлексы нылпиосты будэтӥсь семьяос. Мерлыко объектъёс вылын коньдонэз уз шыръялэ. Мар чакламын вал туэ пуктыны, быдэстэмын луоз. Капитальной лэсьтӥськонлы элькун бюджетысь кык но ӝыны миллиард манет коньдон висъямын. Со улсын ёросъёсын но каръёсын выль объектъёс кылдозы. Может быть, одӥг садик пуктӥськоз, тоже вопрос пока ещё решать карком, ещё, марым, Ӟуч Чугайлы шуком гурт вань. Может, пӧрмоз отын кутскыны хотя бы пуктыны пичи гинэ садик. А так милям куать сюрес ми лэсьтомы районамы, ньылез асфальтированный луоз, кыкез песчано-гравийный. Шаерамы газ кысконъя выль программа кутоно. Сотэк чагыр эстӥськонэз адямиос доры вуттыны уз луы. Али та ужъёс интыязы сыло, шуыны луоз. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез, бюджетъя но коньдон ужпумъёсъя ялан ужась ӧрилэн тӧроез Софья Широбокова, чагыр эстӥськон шаерысьтымы 66 процентаз гинэ улонниосы вуттэмын ай. Гуртъёсъя лыдпус эшшо но пичигес, 44 процент. Асьмеос та ласянь бере кылись улосъёс пӧлы пыриськом. Ужпум эскериськоз Кун Кенешлэн матысь сессияз. Газ гумыосты кыскон сяна, отын чагыр эстӥськонэз коркаосы пыртыны луонлыкъёс кылдытон сярысь но вераськыны чаклало. Сьӧлта ёросысь Юмга-Омга гуртын выль фельдшерско-акушерской пункт пуктозы. Отын эмъюрттэт басьтыны быгатозы куинь гуртъёсын улӥсьёс. Нош туннэ эмъюрт вужмем пу коркан интыяськемын. Калыклэсь мылкыдзэ тодӥз Юргис Алексеев. Октябрина Столбова 30 ар пала ини Юмга-Омгаысь фельдшерско-акушерской пунктын ужа, отысь 20 арзэ та юртын. Юрт пуэн эстӥське, сое висъя ёрос эмъяськонни, но пуэз вандылоно но пилылоно луо эмъюртын ужасьёс кузпалъёсынызы, нылпиосынызы ӵош. Тулыс вуэмен трос эстоно уг луы, ӝог шуна, нош толалтэ 5 часын ӵукна ик лыктыса гурез эсто. Татчы ми тани та здание лыктӥм в 95-м году. Нырысь тани татын жилой дом вал вообще, сэре контора вал. Тани 95-го года ми татчы лыктӥм. А так милям медпункт мукет интыын вал. Вот улӥяз пумазгес. Палэнысь лыктэм мурт уз но малпа татын эмпункт интыяськемын шуыса. Но чапак та юртэ 20 ар ӵоже ини калык эмъюрттэтлы ветлэ. Та фельдшерский пунктамы милям ветло куинь гуртысь калыкъёсмы. Отчы пыро Юмга-Омга, Кайлудзюня но Чеберзюня. Чеберзюнялэн, конечно, милям улӥсез трос ӧвӧл ни но, но ведь всё равно соослы тоже обслуживать кароно, соослы тоже кулэ медпункт. Выль эмъюрт пуктэмзэс гуртоос кемалась витё ини. Угось фельдшерско-акушерской пункт вуж луэмен, отын эмъяськыны луонлыкъёс но сокем паськыт ӧвӧл. Сюресэз но кыдёкын, тани пересьёслы но пырыны отчы сюреслы матын ӧвӧл. Кулэ вал вильзэ, умойзэ. Мед луысал отын коть маиз. Физиолечениос но районный центре мыноно, мед луысал виляз физиолечение но. Тани ваньмызлэн отчы возможностез ӧвӧл каждой нунал ветлыны. Таӵе ик мылкыдзэс верало мукетъёсыз но гуртоос. Кин эмъюрттэтлы вазиськылӥз фельдшерско-акушерской пунктэ, со тодэ: выль юрт кулэ ини. Ну, виляз виль, чисто виль соосыз но ведь луоз, лечение но по-новому, всё по-новому луоз дыр. Мыным потэ, а вужаз со уже вуж ини, чисто вань, мар отын вань. Мон надеюсь, что чисто виль милемлы выделят ини, виль медпунктлы. Калыклэсь вазиськонъёссэ кылӥзы, вылды: Юмга-Омгае выль эмъюрт пуктэмын луоз. Инты висъямын, ӧнерчиос вуылыса эскеризы, мертазы, ӵог шуккизы ини. Куазь тупатскиз ке, лэсьтӥськон ужъёс кутскозы. Чакланъёсъя, выль фельдшерско-акушерской пункт усьтӥськыны кулэ вуоно арын. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош бускель Сюромошур гуртын эмпунктсы синмаськымон луэмын. Татын лэсьтӥськон-выльдӥськон ужъёс ортчизы ини. Табере эмчиос югыт, шуныт интыын калыкез пумитало. Наталья Соколенко Сюромошурысь эмпунктын кык толэзь сяна уг ужа на. Татчы вуиз мукет гуртысь, ӧтемзы бере. Ужаны кельше, шуэ, егит ӧнерчиез гурт калык умой пумитаз. Собере ужаны луонлыкъёс но умоесь. Фельдшерско-акушерской пунктын ваньмыз выль. Калыклы кулэезъя эмъюрттэт сётыны луэмен мылкыд но ӝутске, пусъе егит ӧнерчи. Туэ куинь толэзь ӵоже 80-лэсь ятыр улосчиосмылы шыр висён паласькиз. Кылем арын сярысь со уногес. Матысь дыре югдур лэчытомыны быгатоз, сюлмасько тазалыкез утисьёс. Куазь шуныт кариськемъя уно адямиос сад-бакчаосазы мыно, инкуазе потыны тыршо. Кышкыт вируслэсь утиськыны луэ, чылкытлыкъя куронъёсты чакласа быдэсъяса. Туж клиникае солэн сыӵе интересное, тани мыным потэ сое быръёно, сэрттоно ӵалякгес, малы ке шуоно, сое туж сураны можно ОРВИ висёнэн. И соин ик, чем раньше со шыр висёнэз диагноз пуктӥд ке, ӵалякгес мон сое лэзисько ини инфекционное отделение, отын мынэ солы уже, кызьы шуом, интенсивная терапия. Алнаш ёросысь Асан техникумлы коньдонэн юрттэт. Элькун кивалтэт дышетсконнилы 5 миллион манет уксё висъян сярысь пуктэт кутӥз. Соин Асан техникум выль техника басьтоз. Кыӵе югдур али дышетсконниын, тодӥз Вероника Ваулина. Асанысь аграрно-технической техникумын пияшъёс практиказэс ортчо. Дышетскисьёс асьсэос ик дасяло бусы ужъёсы поттыны тракторъёсты но комбайнъёсты. Но техника вуж ини, соин котькуд ар техосмотрез но ортчыны секыт. Выльзэ кулэ, конечно, татчы. Тракторъёс выльгес, машинаос, чтобы меньше проблем луысал бичаны да мар да. Дышетскыны умойгес луоз. Техника сэрыське ини. Техникумлэн автопаркез 95 процентлы вужмемын ини. Егитъёс 30 ар талэсь азьло поттэм тракторъёсын дышетско на. Тросэз соос гурт возёсъёсы мынозы, нош отын туала техникаен ужало ини. Техникумлэн нош ас кужменыз техниказэ выльдыны луонлыкъёсыз ӧвӧл. Туж бадӟым кулэяськон али вот именно техника ласянь. Малы ке шуоно, вуж техникамы, шуомы, сюрс 81-тӥ арын поттэм техникамы ини, самой вужез-а, мар-а со шуод, озьы ведь. Нош самой выльез али 2007-тӥ арын техника, но со лыктэмын ми доры Грах училищеысь ми борды ватсамзы бере. Техникумлэн 1500 гектар музъемез вань. Соос отын дышето со бусыосын техникаен ужатыны студентъёсыз, значит, отын будэто соос ю-нянь, кормовой культураос дасяло, значит, пудо сиён дасяло асьсэос ик. Соин ик со сётэ луонлык дасяны отын рос-прос, значит, специалистъёсыз. Дышетсконнилы элькун бюджетысь 5 миллион манет уксё висъян сярысь пуктэт кутэмын. Коньдон вуиз ке, ӧнерчиосты дасян ӟечгес луоз, оско техникумын. Мае выльдозы, тодмо ини. Мы планируем приобрести кормоуборочную технику, в частности, кормоуборочный комбайн. Пока мы с маркой не определились, когда будут деньги, мы уже конкретно определимся. Есть, конечно, у нас уже планы есть, что мы хотим. Ну и приобрести, конечно, сеялочный комплекс. Мукет шугъяськон — дышетскисьёслэн лыдзы. Кылем арын агрономлы дышетскыны одӥг но мылкыд карись ӧй вал. Ичи конкурс зоотехника ёзэтын но. Техникаез выльдыса, выль ӧнерчиосты кутыны но капчигес луоз. Озьы ик тодон-валанъёсты юнматыны но луонлык сётоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чебересь гинэ ӧвӧл, визьмоесь но. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луиз Удмурт кун университетын радъяськись котырес ӝӧкын. «Мисс студенчество Финно-Угрии» ӵошатсконэ пыриськись сизьым нылъёс тодосъя ужъёссэс лыдӟизы. Та ужрадлэн мугез возьматыны: асьме финн-угор нылашъёсмы чебересь но, визьмоесь но шуыса. Соин ик вань кык люкетэз та ужрадлэн. Нырысетӥез со туннэ, кудӥз герӟаськемын тодослыко конференция ортчытонэн. Тодады вайытом, Удмурт кун университетлэсь данзэ утё удмурт кылосбуръя факультетын дышетскись Анастасия Тутаева. Со удмурт дӥськутлы сӥзем докладзэ лыдӟиз. Настяен ӵош ӵошатсконэ пырисько Марий Элысь, Мордовиысь, Коми элькунысь но мукет интыосысь нылашъёс. Вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетэз радъяськоз Ижкарысь опера но балетъя театрлэн сцена вылаз 25-тӥ оштолэзе. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейын крезен шудыны яратӥсьёслэн клубзы ужа. Отчы калык инструментэз гажасьёс покчиарнялы быдэ люкаське. Крезен шудэм сяна, отын ик сое лэсьтыны мастер-класс но ортчытъяське. Музейын ужасьёс крезен тунсыкъяськисьёслы кузьым лэсьтӥзы, «Инву утчан гур» нимо адӟытон усьтӥзы. Соин тодматскиз Елена Плотникова. Крезен шудӥсьёслэн клубенызы кивалтэ удмурт калык инструментъёсты лэсьтӥсь усточи Сергей Капустин. Бордаз трос гинэ мыло-кыдо адямиос биниськизы ни. Кытысь потӥз крезен тунсыкъяськон, усточи вераны шугъяське. Меня спросили, я говорю: «Я не знаю, я вот оттуда, наверное, движение». Понимаете, любого художника спроси, для чего он вообще делает, я сам-то не понимаю, почему. Потому что я стамеску взял в 10 лет в руки. Сначала я изготавливал скрипки. Сергей Капустин узырмытыны мылкыд кариз йӧскалык музейлэсь адӟытонзэ. Озьы татчы вуисьёс туала но вашкала крезьёсын тодматскыны табере быгато. Асьме музейын туж кемалась улэ ини быдӟым крезь, кудӥз возьматэмын выставкаын «Мы удмурты». Со сылӥз огназ, соин нокин но уг шуды. Но али та выставкаын ми возьматомы, кыӵе быгатэ чебер гурзэ поттыны крезьлэсь. Озьы выль крезь аслыз утча, шедьтэ выль эшъёс. Кузебай Герд нимо йӧскалык музей солэн зэмос юрттӥсез луиз. Покчиарняе люкаськылӥсь клубын табере крезь куара но чузъяське. Нош мылкыд карисьёслэн вань луонлыксы крезез лэсьтон уже но пыриськыны. Елена Плотникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.